ऐतिहासिक, सांस्कृतिक व धार्मिक रूपं सम्पन्नगु स्वनिगः नेपाःया 77गू जिल्ला मध्ये छगू बिस्कं म्हसीका दुगु नगर खः। देय् दुने जक मखु कि देय् पिने नं प्रसिद्धगु थ्व नगरया कला संस्कृति, अनेकौं सम्पदा, मूर्तिकला व वास्तुकलाया कारणं थनया रौनक अझ नं झःझः धाःगु खने दु। ज्वजलपा, छिगु नेपाः च्यानलय् न्ह्यब्वया ज्याझ्वः नेवाः म्हसीका स्वयाच्वनादीपिं सकल स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्त दुनुगलंनिसें लसकुस यानाच्वना, जि अनुषा। तान्त्रिक विधि अनुसार स्थापित स्वनिगःया येँ देय्‌लय् थाय् थासय् पवित्रगु धार्मिक स्थल देगः, बौद्ध विहार नापं शक्तिपीठ पलिस्था यानातःगु खने दु। थथे थीथी देगःत मध्ये नं येँ देय्‌या नक्सालय् स्थापना यानातःगु नक्साल भगवतीया देगः नं छगू खः। वास्तुकलाया अनुपम नमुना न्ह्यब्वयातःगु थ्व देगः अति हे भव्य व कलात्मक खने दु। स्वयादिसँ, थ्व हे विषयलय् तयार यानागु छगू रिपोर्ट। कला संस्कृतिं तःमिगु स्वनिगः धार्मिक, सांस्कृतिक व ऐतिहासिक रूपं अतिकं महत्वं जाःगु नगर खः। हलिंन्यंकं प्रसिद्धगु थनया मूर्त अमूर्त सम्पदा, मूर्तिकला, वास्तुकला व हस्तकलाया कारणं थनया म्हसीका अझ नं ब्वलनाच्वंगु खने दु। थथे स्वनिगःया स्वंगू शहर मध्ये नं येँ देय्‌या थाय् थासय् पलिस्था यानातःगु शक्तिपीठतय्‌गु महिमा ब्यागलं कथं दु। देय् व जनताया रक्षाया निंतिं स्थापना यानातःगु थज्याःगु शक्तिपीठ मध्ये नक्साल भगवती नं छम्ह खः। थ्व देगः काठमाडौं महानगरपालिका वडा नम्बर 1 नक्सालया प्यकालय् अवस्थित दु। प्यागोडा शैली निर्मित थ्व देगः स्वतँ जाः जुयाः अति हे कलात्मक व भव्य खने दु। दक्षिणाभिमुख जुयाच्वंगु देगलय् दुने करिब 1.5 फिट तःधिकःगु ल्वहंयागु मूर्ति खने दइ। वसपोलयात नक्साल भगवतीया नामं म्हसीका वयाच्वंगु दु। देवमाला वंशावली अनुसार नवसागर भगवती खँग्वः अपभ्रंश जुयाः नक्साल भगवती जूवंगु खः धइगु धापू दुसा स्थानीय कथं नन्सा भगवती नं धाःगु न्यने दु। 18का ल्हाः दुम्ह भगवतीया ल्हातं थीथी ज्वसा ज्वनातःगु खने दु। वसपोलया जःखः मेमेपिं देवदेवीत नं खने दु। देगःया गर्भगृह दुने विराजमान भगवतीया मूर्ति च्वसं कलात्मक तोलं तयाः उकी जःखः गणेश, कुमार व दथुइ भगवतीया मूर्ति तयाः छेपु अंकित यानातःगु दु। मूर्ति विराजमान दुथाय् देगः थें च्वंक दय्कातःगु दु। थन हे जःखः लीया ध्वाँय् निपु नं धस्वाकातःगु दु। भगवतीया खवय् थुगु देगः जीर्णोद्धार याःगु इलय् लुयावःगु शिवलिङ्ग छगः नं तयातःगु दुसा थुकिया क्वसं गनेद्यः नं खने दु। मूर्तिया जःखः दलुपाः ज्वनातःगु लीया सिंह निम्ह नं खने दु। द्यःथाय् न्ह्यःनेसं मन्दःपाः स्वपाः नं दु। थन हे काथःचाय् भैरव नं पलिस्था जुयाच्वंगु दु। थन हे द्यःया गमय् अंगलय् छचाःखेरं अष्टमातृकाया मूर्तित नं तयातःगु खंके फइसा थलिमय् नं भगवती मूल यानाः छचाःखेरं अष्टमातृकाया मूर्तित तयातःगु दु। द्यःया गर्भगृहसं दुहां वने न्ह्यः मू लुखा जःखः ल्वहंयागु सिंह निम्ह नं खंके फइ। अथे हे लुखाया खवय् गनेद्यः व जवय् महांकाद्यः नं पलिस्था यानातःगु खने दइ। मू लुखा च्वय् कलात्मक तोलं छपाः तयाः उकी थीथी द्यःपिं अंकित यानातःगु दु। थन वसपोलया नित्य पुजा न्हियान्हिथं कर्माचार्य जातियापाखें जुयावःगु खने दु। परापूर्व कालंनिसें, स्थापना कालंनिसें झी अभिलेख दु अनुसारं थ्व द्यः चाहिँ झीसं पुज्यानां नं खः का। झी कर्माचार्य तन्त्र दीक्षितं पुज्याःम्ह तन्त्र दीक्षित कर्माचार्यतय्सं पुज्यानां अभिलेख नं दु, झीके नं थःके नं दु का थ्व चाहिँ। तान्त्रिक विधि अनुसार न्ह्याइगु नित्य पुजाया निंतिं अति हे दक्ष पुजारीया आवश्यकता जुइ। नांजाःपिं प्यम्ह भगवती, गथे कि काभ्रे पलाञ्चोक स्थित पलाञ्चोक भगवती, बनेपा स्थित नाला भगवती, शोभा भगवती व नक्साल भगवती, थुपिं प्यम्ह भगवतीया मूर्तित छम्ह हे कलाकारं लिच्छवि कालय् निर्माण याना थकूगु खः धइगु किंवदन्ती दु। लिच्छवि कालय् जू धाइ चाहिँ अभिलेख अनुसार चाहिँ गय् थ्व अभिलेख चाहिँ गन प्राप्त जुल धाःसा झी थ्व पलाञ्चोक भगवती, दकलय् पहिला निर्माण याःम्ह भगवती मूर्ति चाहिँ पलाञ्चोक भगवती। अन चाहिँ मानदेवया पालाय् स्थापना जुयाः अभिलेख प्राप्त जुल। छम्ह हे व्यक्तिं चाहिँ निर्माण यानावल धाःसा चाहिँ प्यम्ह भगवती, दकलय् पहिला चाहिँ छु पलाञ्चोक भगवती, अनं वयाः छु नाला भगवती, नक्साल भगवती, शोभा भगवती, छम्ह हे व्यक्तिं चाहिँ निर्माण यानावल धाःसा चाहिँ थ्व चाहिँ लिच्छवि कालय् चाहिँ निर्माण याःगु धाइ चाहिँ अभिलेखय् प्राप्त दु का। उकिं थुपिं प्यम्ह भगवतीयात तःकेहेँया रूपय् मानय् यानातःगु दु। अति हे उग्र रूप दुम्ह नक्साल भगवतीया मूर्ति सतकय् तयातःगु जुयाच्वन। लिपा तान्त्रिक साधना यानाः थुगु मूर्ति थन विराजमान याकूगु खः धाइ। जुजु थ्व उइ पालिति धाइम्ह खास थ्व देगः चाहिँ पहिले चाहिँ थ्व थन चार दोबाटो सतकय् दु भगवती मूर्ति चाहिँ। अन चाहिँ तसकं उग्र तेज जुन चाहिँ जनतातय्सं स्वये मफु, पशु पन्छीतय्त नं, पन्छीतय्त का, वये वइपिं पशुतय्त नं, स्वये पन्छीतय्त नं, मानवतय्त नं एकदमै भगवती उग्र रूपमा चाहिँ छु तेजं चाहिँ मनूतय्सं स्वये मफु कारण चाहिँ व मूर्ति चाहिँ हानं छु मूर्ति चाहिँ हानं न्यू सोझी तान्त्रिकं सोझी यानाः चाहिँ हानं थ्व थन थुके तये धाइ चाहिँ दु का। नवसागर भगवतीया नामं नं प्रख्यातम्ह वसपोलया मेगु नां गोप्य यानातःगु दु। थ्व चाहिँ छु धाःबलय् चाहिँ थ्व भगवती नां चाहिँ नवसागर भगवती यानातःगु, थ्व थाय्‌या नां नवसागर, नौवटा सागर निर्माण जूगु बिचय् च्वंगु चाहिँ नवसागर भगवतीया तयातःगु छु। लिपा चाहिँ थ्व नवसागर, नवसागर जुजुं लिपा आः हाल वयाः चाहिँ लिपा बिचय् च्वनाः नक्साल भगवती जूगु का। अथवा द्यःयात चाहिँ छु, द्यःया नां चाहिँ छु, न्हापांनिसें चाहिँ छु, गोप्य तयातःगुलिं चाहिँ तन्त्र पुजा याइगुलिं जक, तन्त्र विधि पुजा यानातःगुलिं चाहिँ थ्व गोप्य जुयाच्वंगु दु। तर थ्व चाहिँ दुर्गा भवानी हानं नाम चाहिँ प्रचार जूगु का छु। थ्व हे विषयय् छगू धापू थथे दु। छगू किंवदन्ती कथं नक्साल भगवतीया स्वापू छम्ह लानि नाप दु धाइ। थ्व देगः द्वापर युगया अन्त्य जुयाः कलियुगय् जूगु खः धइगु कथन दु। उगु इलय् कान्तिपुरय् विक्रम केसरी नांयाम्ह छम्ह जुजुं राज्य यानाच्वंगु जुल। जुजुया नवसागर नांयाम्ह लानि अतिकं हे बांलाःम्ह जुयाच्वन। व हे इलय् छम्ह अति हे निपुणम्ह कलाकारं भगवतीया छगू तसकं हे बांलाःगु मूर्ति दय्काः उम्ह लानियात देछाःगु जुयाच्वन। लानिं अति हे बांलाःगु उगु मूर्तियात थःगु नामं नवसागर भगवती धकाः नामांकरण याःगु खः धइगु किंवदन्ती दु। धात्थें हे थ्व मूर्ति अति हे सुन्दर व उग्र खने दु। अति हे प्रसिद्धपिं प्यम्ह भगवती मध्ये दकलय् न्हापां निर्माण याःम्ह भगवती काभ्रे पलाञ्चोकया पलाञ्चोक भगवती खः धाइ। अति हे जीवन्तता व उत्कृष्ट खने दुगु थुम्ह पलाञ्चोकया मूर्ति निर्माण लिपा हाकनं थज्याःगु मूर्ति निर्माण याये मफयेमा धइगु हेतुं अबलय्‌या जुजुं उम्ह कलाकारया जव ल्हाः पालाब्यूगु खः धइगु धापू दु। थ्व मूर्ति चाहिँ छम्ह व्यक्तिं दय्कू धाइगु चाहिँ, उया नां चाहिँ छुं अभिलेखय् प्राप्त मरु। छम्ह हे व्यक्तिं चाहिँ देकू का। आः, दकलय् फर्स्ट देकू चाहिँ पलाञ्चोक भगवती, जौ ल्हाः जक प्रयोग यानाः देकूलिं चाहिँ उया जौ ल्हाः पाःगु धाइगु चाहिँ छगू किंवदन्ती चाहिँ व चाहिँ प्राप्त जू दु का। जौ ल्हाः पाल, पलाञ्चोक भगवती देकूलिं। लिपा हाकनं खव ल्हातं नाला भगवतीया मूर्ति निर्माण याःगु खः धाइ। नाला भगवती चाहिँ खव ल्हातं देकूलिं चाहिँ खव ल्हाः नं पाल उया। थथे ल्हाः निपाः मरुम्ह कलाकारं हाकनं थःगु तुतिंसां शोभा भगवती व नक्साल भगवतीया निगू मूर्ति देकूगु खः धइगु धापू दु। देय् व जनताया रक्षाया हेतुं पलिस्था यानातःगु थ्व शक्तिपीठ हिन्दू धर्मावलम्बीतय्गु निंतिं छगू आस्थाया केन्द्र खः। वसपोल भगवतीया स्वापू छम्ह नवसागर नांयाम्ह लानि नाप दु धइगु उल्लेख दु। आः धाःसा ज्याझ्वलय् दिपाःया ई जूगु दु। दिपाः लिपा हाकनं थ्व हे विषयया पूवंक रिपोर्ट स्वयादी फइ, उकिं आःयात पलख दिपाः। दिपाः लिपा छितः हाकनं छकः ज्याझ्वलय् लसकुस यानाच्वना। छिसं स्वयाच्वनादीगु खः ज्याझ्वः नेवाः म्हसीका। जिमिसं थौंयागु ज्याझ्वलय् नक्साल भगवतीया विषयय् तयार यानागु छगू विशेष रिपोर्ट न्ह्यब्वयाच्वनागु खः। थ्व देगः लिच्छवि कालय् निर्माण जूगु खः धाइ। वंशावलीकथं नवसागर खँग्वः अपभ्रंश जुयाः नक्साल जूवंगु खः धइगु धापू दु। आः धाःसा स्वयादिसँ थ्व हे विषयया पूवंक रिपोर्ट। नक्साल भगवती जौ तुतिं देकातःगु धयाः चाहिँ छगू अभिलेख चाहिँ दुलिं चाहिँ, आः सु मनूया नां चाहिँ मरु। जौ तुतिं नक्साल भगवती देकू, नक्साल भगवती देकू ला जौ तुति नं पाल धाइ चाहिँ छु वद्दत का। अले शोभा भगवती चाहिँ खौ तुतिं देकू, खौ तुति नं पाल। मनू चाहिँ आकाशय् ब्वयावंबलय् चाहिँ अय् मूर्ति चाहिँ निर्माण मजुया उया ल्हाः तुति पाःगु खः। मनू चाहिँ आकाशय् ब्वयावन धाइगु चाहिँ छगू चाहिँ झीसं चाहिँ इतिहासय् चाहिँ व चाहिँ न्यंतुइ दु का। थथे थःगु तुतिं थुलि उत्कृष्ट मूर्तित निर्माण याःम्ह कलाकारया निपाः तुति नं पालाछ्वयेवं उम्ह व्यक्ति आकाशय् ब्वयावन धइगु खँ इतिहासय् उल्लेख जुयाच्वंगु दु धइगु न्यने दु। शत्रु, भय व संकट नाश याइम्ह वसपोलया महिमा यक्व हे दु। भगवती धाइ चाहिँ एक नम्बर चाहिँ संकट नाशक हिसाबं वइ संकट परे जुइबलय्। अनं वया शत्रु नाश चाहिँ एकदमै जुल, देवी धाइम्ह शत्रु नाश। अनं वया थौंकन्हय् चाहिँ छु धाःसा अप्वःसिया मनूत, आः थौंकन्हय् गथे जुल धाःसा विदेशय् वने प्रचलन यक्व दत। विदेशय् पिहां वने भिसा लगे जुइमा धयाः प्रार्थना याःपिं दु, इमित लगे नं जुजुं धाइ चाहिँ छु प्राप्त जुजुं दु का, झी चाहिँ खँ वइथुं दु का। शक्ति स्वरूपिणी भगवतीया रूपय् पुजा यानातःम्ह जूगुलिं मोहनीबलय् थन आपालं आपाः भक्तजनत वयेगु याइसा मेमेगु दिं खुन्हु नं थुम्ह देवीया दर्शनया निंतिं भक्तजनत वःगु खने दु। अप्वः भीड चाहिँ छु थ्व गेजना छि थ्व मोहनीबलय् बडा दशैंबलय् जुल, अनं वया चैते दशैंबलय् दु, अनं वया शनिबार बिहिबार चाहिँ भक्तजनतय् भीड चाहिँ दु का। थन भाकल यानातइपिं भक्तजनतय्सं इलय् ब्यलय् पशु बलि नं बीगु याइसा मोहनीबलय् नं बलि बीगु चलन दु। आः थन ज्यू जस्तै गुथि पुजा याःपिं इमि नं बलि तया वःपिं दु। अले मनूतय् भाकलय् नं दु, मोहनीबलय् नं न्ह्याबलें चले जू, बलि पुजा चाहिँ चले जू का ज्यू। दँय्‌दसं पिशाच चतुर्दशी अथे धइगु चैत्र कृष्ण चतुर्दशी पाहांचह्रे खुन्हु थुम्ह भगवतीया जात्रा भव्य रूपं जुइ। झी जात्रा नं चैत, झी चैत्र कृष्ण पक्ष चतुर्दशी पाहांचह्रे दुने। उलिबे चाहिँ झी पाहांचह्रे घोडे जात्रा द्यःखः ल्वाकेखुन्हु स्वन्हु चाहिँ थ्व भगवतीया जात्रा जुइका झी न्हापांनिसें यानातःगु खः, व आःतक चले जुयाच्वंगु खः जात्रा चाहिँ। स्वन्हु यंकं जुइगु जात्राया झ्वलय् द्यःखःयात थीथी त्वालय् चाःहिके माःगु परम्परा दु। स्वन्हु जात्रा जुइका झी, स्वन्हु चाहिँ जात्रा जुया चाहिँ थन थ्व झी थ्व चारढुङ्गे चाहिँ द्यःया छेँ थन हइ। अले थ्व द्यःखः ल्वाकेखुन्हु दिनय् चाहिँ पशुपति यंकाः बसलेश्वरी यंकाः चाहिँ विसर्जन याइ चाहिँ जात्रा क्वचायेकेगु दुका झी व चाहिँ स्वन्हु याइगु जात्रा चाहिँ। तन्त्र विद्याय् निपुणपिं कर्माचार्य जातितय्‌सं परापूर्वकालंनिसें थुम्ह देवीया नित्य पुजा न्ह्याका वयाच्वंगु खःसा वसपोलया रेखदेख व सुरक्षा धाःसा महर्जन जातितय्‌सं याना वयाच्वंगु दु। परापूर्वकालंनिसें चाहिँ कर्माचार्य आचाःजुतय्‌सं नित्य पुजा यानाच्वंगु खः। अले थ्व नित्य पुजा धुंकाः चाहिँ गय् जुल धाःसा झी नित्य पुजा चाहिँ दीक्षित, झी देखा माःगु, दीक्षित जुइमाल, तन्त्र दीक्षितं थ्व पुजा याये ज्यू, मेपिन्सं मज्यू। थ्व चाहिँ तन्त्र विधि जुइका झी, मेगु विधि चाहिँ जुइ मखु, तन्त्र, तान्त्रिक विधि जक पुजा यानाच्वंगु खः। अले थन गय् जुल धाःसा झी, अले थ्व पुजारी चाहिँ नित्य पुजा यायेगु, अले व 2, 4, 5 घण्टा वइ गुलि च्वनेमाः च्वनीगु। अब वयां लिपा चाहिँ थन मन्दिरय् चाहिँ सरसफाइ, दक्व लागि चाहिँ महर्जन चाहिँ सुसार चाहिँ तयातःगु दुका झी न्हापांनिसें चाहिँ सुसार चाहिँ तयातःगु दुका। अति हे सुन्दर व भव्य खने दुगु थ्व देगःया पुनर्निर्माण विक्रम सम्वत 2066 सालय् जूगु खः। 66-67 सालय् जीर्णोद्धार समिति मन्दिर हानं व पुनर्निर्माण याःबलय् चाहिँ व चाहिँ च्वय् जग म्हूबलय् चाहिँ लुया वःम्ह द्यः खः व चाहिँ। आः चाहिँ झीसं व स्वयाः नं शिवया रूपय् चाहिँ पुजा यानाच्वनागु खः का खास चाहिँ। नीति नियमय् च्वनाः यायेमाःगु नित्य पुजा मयातले पुजारीतय्‌सं छुं नं नये मज्यू धाइ। वसपोलया पुजा देखा दुपिं पुजारीं जक यायेमाः। परापूर्वकालंनिसें कर्माचार्य जातिया पुजारीतय्‌सं तन्त्र विद्यां पुजा यानातःम्ह जूगुलिं लिपा थ्यंक नं वय्‌कःपिन्सं हे यानावने दयेमा धइगु धारणा वय्‌कः पुजारीया दु। नापं थुकिया निंतिं राज्यया पाखें नं छुं नं कथंया ग्वाहालि मदुगु खँ वय्‌कलं धयादिल। थुपिं चाहिँ लिपा त न्हापा थ्व द्यःया मन्दिरय्, थ्व मन्दिरय् चाहिँ झी थ्व दक्व तयातःगु खः। लिपा थ्व मन्दिर नं पुलांगु डिजाइन त भति चाहिँ फरक यानाः चाहिँ थ्व न्हू पुलांगु ला पुलांगुया शैली दयेकूगु खः। थन च्वंपिं न्हापापिं द्यः चाहिँ भचा भचा चाहिँ थ्व न्हापा बिचय् व थें स्थापना याःपिं द्यः चाहिँ लिपा व बांमलाना चाहिँ हथाय् यानाच्वंगु दुका झी। नीति नियमय् च्वनाः वसपोलया पुजा यात धाःसा स्वर्ग लाभ जुइ धाइ। चक्कंगु परिसरय् निर्माण जुयाच्वंगु थ्व देगःया तल्लापतिं कलात्मक तुनासिं फयेकातःगु दु। देगःया दक्वसिबय् च्वय् गजुलिं पताः नं वय्‌कातःगु दु। अथे हे थन हे परिसरय् अंगलय् छचाःखेर नवदुर्गाया मूर्तित नं खंके फइसा नारायण द्यः, वसुन्धरा, सप्तऋषि, शिवलिङ्ग, हनुमान, उमा महेश्वर, शाक्यमुनि बुद्ध, नाग देवता, लक्ष्मीनारायण, गणेश, गंगा, सरस्वती, सत्यनारायण, राधाकृष्ण, शनि देवता नापं मेमेपिं द्यःपिं नं पलिस्था यानातःगु खंके फइ। नापं थन हे ल्वहंहिति छगू नं खने दुसा पुलांगु जःधुं नं खने दु। थन हे द्यःगंत नं तयातःगु दु। नापनापं वंगलसिमा व चैत्य छगू नं खने दु। नक्साल भगवतीया निंतिं न्हिथं नीलः हयाः शुद्ध जुयाः नित्य पुजा न्ह्याकी। नित्य पुजाया निंतिं वहःयागु पुजाभः, गं, नीलः थल, शंखमेः, पात्र आदि माःगु खने दु। नित्य पुजाया झ्वलय् द्यःया स्नान जुइसा द्यःयात श्रृंगार नं याइ। थथे श्रृंगार यायेगु धइगु द्यः दनाबिज्यात धइगु कथं खः। द्यःया म्ह छम्हं सिन्हः तिकाः बांलाकीसा स्वां जाकिं पुजा यानाः नैवेद्य नं छाइ। अनंलि द्यःयात वहःयागु थीथी तिसां तीकी। अथे हे नित्य पुजाया झ्वलय् मदय्कं मगाःगु धइगु बौकुन्दा व अर्घ नं खः। अनंलि पुजा क्वचाय्काः द्यःया आरती नं जुइ। धार्मिक, सांस्कृतिक व ऐतिहासिक महत्वं भय् ब्यूगु थ्व देगः गबलय् सुनां निर्माण याःगु धइगु प्रमाण मदुसां थ्व देगःया जीर्णोद्धार धाःसा इलय् ब्यलय् जुयावःगु दु धइगु अभिलेखय् उल्लेख जुयाच्वंगु दु। न्हापा थीथी जुजुपिनिगु पालय् नं जीर्णोद्धार जूगु थ्व देगः लिपा नक्साल भगवती जीर्णोद्धार उपभोक्ता मूल समिति व नक्साल भगवती सामुदायिक सदनया पहलं विक्रम सम्वत 2066 साल मंसिर 17 गते क्षमा पुजा यानाः फागुन 3 गते जग तयाः ज्या न्ह्याकूगु खःसा 2069 सालय् जीर्णोद्धारया ज्या सम्पन्न याःगु खः। ऐतिहासिक, धार्मिक व पुरातात्विक महत्वं जाःगु थ्व देगः वास्तुकलाया छगू अनुपम नमुना खः। छिसं स्वयादिल येँया नक्सालय् अवस्थित नक्साल भगवतीया विषयलय् तयार यानागु छगू विशेष रिपोर्ट। थुगु ज्याझ्वः नेवाः म्हसीका छितः गथे ताल? अथे हे थुगु ज्याझ्वः छिकपिन्सं प्रत्येक बुधबार बहनिसिया 9 ताः इलय् व रिपिट टेलिकास्ट शुक्रबार न्हिनेसिया 2 ताः इलय् व हाकनं प्रसारण सोमबार सुथसिया 10 ताः इलय् छिगु नेपाः च्यानल मार्फत स्वयादी फइ। व हे कथं थुगु ज्याझ्वः छिसं छिगु नेपाः च्यानलया एप प्लेस्टोर व एप स्टोरय् वनाः डाउनलोड यानाः स्वयादिसँ। नापनापं थुगु ज्याझ्वः छिसं छिगु नेपाः च्यानल युट्युबय् नं स्वयादी फइ। छुं नं कथंया ख्यात सुझावया निंतिं स्वापू तयादीत इनाप यासें थौंया ज्याझ्वःसं जि अनुसा नं बाये त्यना। छिगु नेपाः च्यानल निरन्तर स्वयाच्वनादिसँ। सुभाय्।